Ya'ami ni'omasi'ö Yesu, ba wa'omuso dödö u'owai ami fefu, ya'ahowu. Shalom. Falukha ita zui ba gangerönua Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Fatua lö tabaso taroma li Lowalangi, da tahonogö dödöda mangandrö ita. So'aya ya'aga Yesu Keriso, ma'andrö saohagölö, wa lö si faröi ndra'ugö ba wondrorogö ba wamahowu'ö fa'aurima. Irege ötehe khöma inötö si sökhi, tola falukha ndra'aga ba wo'angerönusi taroma limö andre. Da matua wa'aurima tanö fönau So'aya, ba ya'ugö zame'e khöma fa'abölö awö dödö satua-tua. Ba döi Lowalangima Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, taroma li Lowalangi nibasoda si no mufa'anö ba buku Angerönua Wasiat, moroi ba gamabu'ula li si föföna, 1 Zamueli, faza 1, ngawa 1 irugi zi 20. Ba sia'a ni'angerönusida, da tabaso ia ba ngawa si 20, imane taroma li Lowalangi. Ba no manabina Hana, ba no mo'ono ia ono matua, ba Samueli ibe'e töi nono andrö, imane, "Me ni'andrögu khö Lowalangi." Ira ama ina, si tobali tuho ba gangerönuada andre, ya'ia da'ö böi olifu bu'usa limö. Ira ama ina, böi sa so ba ngaoha-ngaoha, ba wamalua awö ba wamönui bu'usa li zi no taŵa'ö. Ato sa niha ma ira talifusöda zanaŵö bu'usa linia, he ba lala halöŵö zamösana, he göi ba wangai halöŵö khö Lowalangi, si manö göi ba wa'auri ba wongambatö. Oya sa zondrönisi tödö ba wa lö mamalua nifotöi bu'usa li andrö. Ba wa'anihada ira ama ina ba talifusö, alio sibai ta'olifugö'ö ba fa'erosa ba wamönui bu'usa li andrö. Ba daroma li Lowalangi nibasoda, teturiaigö ma te'ombakha'ö khöda ira ama ina ba talifusö fa'aro wamati ba bu'usa li Hana. Ba mböröta sa, ba no falukha ia wango'aya, me lö ononia. Ba zabu dödönia andrö ira ama ina, i'angaröfi li Yehowa si fao taŵa hörö. Ba ifa'ema bu'usa linia ena'ö ifondrondrongo angandröŵa dödönia Yehowa me lö ononia. Ira ama ina ba talifusö, fangandrö Hana, ba no irongo Yehowa, ba itema'ö hadia ia ni'andrönia andrö. Ibe'e töi nono andrö Samueli, eluahania no ifondrondrongo Yehowa, me no itema ni'andrönia Hana, ba lö olifu ia bu'usa linia andrö. I'ohe ba nomo Lowalangi ono andrö, si tobali sumange famolakhömi Lowalangi, ba itehegö tobali möi enoni Lowalangi. Heŵa'ae ira alawe si numana tödö Hana andrö. Ba lö manö göi numana ia föna Lowalangi. Tefahaö göi ita ira ama ina ba talifusö, ba zalua ba wa'auri Hana andrö. Hadia ia nifabu'unia föna Lowalangi, ba lö olifu ia. Ifalua, ifönui. Hadia da'ö? Si tobali sumange famolakhömi töi Lowalangi. Si manö göi ita. Tefasugi ba dödöda, hadia ia bu'usa lida tanö föna Lowalangi, ba si manö ba nawöda niha gulinanö. Böi olifu ita. Da tafalua ia, si tobali göi fangomuso dödöda ba fangomuso dödö Lowalangi. Iada'e, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö Tua Yesu, öfasugi ba dödöma, fa böi olifu ndra'aga bu'usa lima andrö tanö fönama. Fazugi-zugi ba dödöma So'aya, fa böi arörö ndra'aga ba gomasi dödöma, fa böi arörö ndra'aga ba ngawalö ohitö dödöma, olifu ndra'aga ba wamaluama bu'usa lima ba khöu. Ba döi Lowalangima Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö, böi olifu like, subscribe, ba da tabagisi khöda talifusöda awö banua Keriso tanö bö'ö. Ya mufahowu ami Lowalangi. Ya'ahowu! Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.